Јакшылар, нӧкӧрлӧр. Бу Menschenrechtsplatz, бу сабарым уулаганда, эмди дезе јууга удура мында митинг ӧдӱп јады. Мен мында база туруштым. Бистиҥ организация база турушкан, кӧп улус келип турды. Мен ӧнӧтийин туура базыйдым, бу мында детский площадка. Улус анай толкаться этпейдир не, оноҥ дезе, не, јок не, ондый угроза заражения. Не учун дезе эмдигенче пандемияныҥ ӧйи болор. Вот. Оноҥ башка-башка организациялардыҥ је јастыралары дербей, ӧткӱре кичинек динамика алгылалан, оноҥ угулбайдыр не. Мында где-то мен бодогонымла, чотогонымла кӧрзӧм, где-то 2,5 муҥга јуук улус јуулышкан, кӧрӱп турар бат онда не. Вот. Туку ол сабарым уулаганда. Оноҥ кырында турган улуска не де угулбайдыр не, нени айдып турган не. Оноҥ кезик улус дезе венгерский тилди билбес не, румынский тилди вообще оҥдогылабас не. Gar nicht не. Оныҥ учун дезе олорго јартамал берип турар керек не. Ол эмезе переводчикту не. Английский тилге сразу автоматом кӧчӱрип турар не. Ол эмезе немецкий тилге не. А украинский тилди мында немецтер аайлабайдыр не. Оноҥ улам дезе мындый јастыраларла колбой кезик улус укпай ла туура базып турган. Је мен бойым дезе јууга удура болорым. Јуулашпас керек не. А то ол ондый камык улустыҥ ӧлӱми болор Европада. Оноҥ бу Австрияда не, 300 муҥга јуук беженецтер Украинадаҥ келер аргалу не. Вот ондый айалга болор. Јакшы јӱригер, австрийский алтайская подписываться эдигер, јаан сабарды мынайда беригер.